आखो दिन भर हगरो पूरा घर को काम मोस करनो पड़े, आखा घर का मारे छाती पर पड़ी जावे। ने यो ठामणो मेल जो, यो ठामणो मेल जो, यो काम करूँ मु, वो काम करूँ, कई कई काम करूँ मु। भाई, कई कर रही? हाँ, आई गया, क्यां गया था? कई कर रही? था बापे रोई रही मु, यहाँ देखियो, आखा घर को काम कर रही मु, था बापे रोई रही, देखी ले। मो का की री, मु तो स्कूल गयो तो, काले मारे झंडो है। झंडो है जो मु का करूँ? थारे ने था बाप के दोई के डंडो नी दुआ मु। ए, मैं तू मो हर कई मत के, मा पापा की दुआ मु है नी, मा पापा थारी आरती उतार देगा। मारती खुदा रही जो है, नहीं तो थोने था बाप ही दोई मारू है, घर ती लात की दी ने बाने बगी दूँ है। काम धंधो कई करे कोनी, गाना बनावणी का। अरे यार अम्मी, तू मो मत के कई भी है नी। काले मारे झंडो है, मारे झंडा की तैयारी करनी है। मारे जूता धोना है ने, ड्रेस धोनी ने, प्रेस करनी है ने, टाई ने, बेल्ट ने बिल्कुल व्यवस्थित मेलनी है ने, सब कुछ यो करना मारे। ने मारे चड्डी फाटी गई, हाल तो नवी लाए कोनी। पया दो, मु नवी चड्डी लो मु। ओ कई बात कोनी, फाटी पेर जाजे तो पेंट के में कौन देखवा आई रो। कोनी, फाटी नहीं पेरूँ मु तो। मु तो स्कूल में जाऊँ जो छोरा मारी पेंट खोले तो मारे ढूंगा नजर आवे। फाटी ने पुरानी ने नवी ने जूनी के करे। ने मो कोई काम की केजे मती। सब काम कर ली तू, तारो परवारो, जूता धोई ले ने, कपड़ा धोई ले ने, प्रेस कर ले ने, सब कर ले, टाई बेल्ट ने होदा होदी कर ले। ने मो कोई काम की दे मैं के मती। ने थारे ने था बाप के दोई के धूप मेल दूँ मु। कपड़ा केंती धो मु, कपड़ा थोड़ी धोता आवे कई। ने टाई बेल्ट ने कणा के मिली मिली आ ने, मा जूता ही तो फटी गया ने। सब चीज कर, मु का करूँ? मु तो कई आवे कोनी कपड़ा धोता ने। ए रावलिया, बाने आव या, बाने। न्याओ। कुण हाको करी। और छोरा ई भेला कर लायो कई यहाँ घरे? हैं, घरे बोले लिया तने वणाए। यहाँ रावण दीवा करेगा ने, यहाँ धमाला करेगा ने। तो मा दोस्त है वो तो के, कई काम ते आयो होगा। हाँ, मैं ही जा, मैं ही जा, मु घर में यहाँ कमरा में, आई जा यहाँ। और कई झंडा की तैयारी कर ली के तने? नी करी रे, हाल तो मार जूता ने, ये ने होदना, हाल तो ने, फटी रे भी तो ने, उना के धोऊँ ने, वो धोऊँ ने, यो करूँ ने, कपड़ा ही कणा क्यां पड़िया ने, प्रेस ही कोनी मारे तो ने, हर पटिया होना में, हाल तो धोवा ने कई नी करियो मने। तो था अम्मी की दे नी, था अम्मी मालूम हैगा क्यां पड़िया ही, जूता ने, कपड़ा ने, ये टाई बेल्ट ने, था अम्मी होदी देगा। हाँ, फिर तू तरफदारी लेवा आयो उनकी, था अम्मी की दे होदी देगा। मार नाम लीजे मती, एवरा पहले की काम करी ने कांदरे ही री मो। ने यो करे ने वो करे ने था अम्मी की दे ने। मार नाम लेनो कोनी। वाह, तू कपड़ा होज्या कर कई रवलिया। ने मने तो कपड़ा न बड़्या ने सब होदी लिया, टाई बेल्ट ने सब व्यवस्थित मेल दिया। काले एवरा पहले उठी ने, ने खाली पेरवा कुछ काम है। आपड़ी भी आपड़ लूँ, हाँ, काले आपड़ी भी कोनी मु तो। अरे हाँ, मारे कपड़ा नी लादी रहा, होदी लूँ मु ने, मु तो मुई अबार आपड़ लूँगा। ने एवरा पहले हाथ पग धोई ने, ने कपड़ा पहरी ने चल चलांगा। ने दो थैलियाँ भी ले लीजे आपड़े, नुकती भरी ने लावांगा आपी माती। दो कई करे, मु तो चार थैली लूँगा, दो पाछे वाला कुलिया में भरी लूँगा नुकती, ने दो आगे वाला कुलिया में, ने थोड़ी बहुत वहीं खाई लूँगा मु। अरे हाँ रे, मु भी लागी रहूँ हूँ, कणा कुण की रो तो आपणे गाम को, कई नाम मनीषो की रो तो, कि वहाँ जीमावेगा खीर पूड़ी ने। कर हाँ, अच्छी बात है, जीमावेगा कई? हाँ रे, जीमांगा, आज दी कोनी, हर साल जीमी रहा, थो मालूम कोनी? मस्त खीर पूड़ी ने आराम थी वहीं धापी ने जीमी ने आऊंगा ने, वहीं पड़े रहांगा ने, नुकती उत्ती खाऊंगा ने। वाह, जीमवा की नुकती की ने खावा पीवा की बात हुई गी वे, तो थोड़ी बहुत ये अभी कर लो, के काले कई गीत बोलनो ने कई भजन बोलनो 15 अगस्त पे। अरे गीत हीत कई गावे होगा कि माइक के मु हामो जावा ने मो तो हरम आवे। धूजणी चाले, जाने आपणे पकड़ी ने मारेगा वी। मो तो डरप लागे, माइक हाइक के हामो नी जाऊँ हूँ। का, माइक हामो का नी जावे? वहाँ बोलेगा तो थो कापी ने पेन मलेगा फ्री में। बोली जे तू तो एकादी कई कई। हाँ जी, कापी और पेन मलेगा। हाँ, कापी ने पेन मलेगा। सरपंच साहब लाया आज कापी ने पेन ने, वी 5-5 रुपया वाला पेन ने, कापियाँ ने, बिस्कुट का पूड़ा भी वाटेगा पार्ले जी का। हाँ, ने एकादी कुलिया में भरी ने घरे भी ले आजती। ने नुकती नुकती सब खाई पी ने आई जाजो। ने घरे रोटा करूँगा कोनी मु, सब वहीं धापी ने आजो। वाह यार, 15 अगस्त तो अतरो मस्त है यार। हैं, फ्री में नुकती ने खीर पूड़ी ने जिमावे ने पेन ने बिस्कुट वांटे, यो तो रोज दिन आणो चावे यार। हाँ यार, अशो वे तो रोज दिन आनंद आई जावे यार। और कई दर्शका, कितरू कई? 15 अगस्त की तैयारी कितरू कई चल रही है? माके यहाँ तो इतनी चल रही है, मने था वीडियो होने बता दी। अब थाके यहाँ कितरू चल रही, कमेंट करने बताड़ो। हैं? सब बता दो मो। ने नुकती खावा कुण कुण जागा, कमेंट करने बताड़ो। ने कुण नुकती की चोरी करे, ने कुण कुण दो दो दान नुकती खावे, ने घर भरी लावे, सब कमेंट करने बताड़ो। हाँ, ने वीडियो ने लाइक ने शेयर भी कर दीजो। ने हाँ, ये देखी लो, मारा हामो, सब्सक्राइब कर दीजो।